Yes, itie nu be nyimi guna. Jo niang ber be gi maro Kumam Television. So man obedo atin me paco, ango jo ngeo a kede nying omuluongo be Diamond Cool Joe, doko bul ikar acel acel ango atie di abedo kede, pien aniang ber bala be wudi mara no ada amaru, doko wudi gena no ada agenu. Aso man tin obedo ceng aber sana, mano ber kong tamako ne bala kotare amako kede wun jo niang ber be iteneno Kumam Television. Wek a yame be ia yom sana me neno u yoko kano. Otero ber kong kare ni di li ber wu otie online. So programs tie udo kede ber kong tien wa keda tatatata do timu ni wa kisa. Dakika moro acel, are, adek kano arabo iyonge sawa acel moro or niang ber bala be Kumam Television oteko dwogo doko di liet liet bala mac, pien udo ole wan otie kede peko moro acel atiam bala be ngatic wa acel ame lem wun ingeo ni ber bala wan omaro bedo kede i Kumam Television kan jakata acel ame ingeo ni nyinge be obedo Fabio. Tie mistake moro tie ber kong otimere, ok, misunderstanding moro tie obeo ne gi kede ngata moro. Oko miyo di oko kwanyaren ber kong di oko tere twai, oko tere ber i police. Do nan kame otoo kede i police nono ber oko make ako niang ber bala be tin otieno wude oteko dwoge ko bedo tie kede wa kane. Aso wun jo atie oko kan miero niang ber bala be Kumam Television obedo TV me paco, TV ame maro jo dedede, wan li atie ngata moro kene kene ame wan opoko. Man obedo atin me paco doko man obedo minu ikomekom ame maro bule kar dedede ame nyinge obedo Joe. Aso tin kame oyaro di ko yamo no, oaro yamo no kop amakere kede music. Me tin kede tie kede amo obedo no kede di dong ngat acel acel yate twero bedo i yape kede ngawote. So geni kare me president oyabo ne wa kede piny. Li oko twero bedo no, li oko twero discussing no kop atot. So do nata man i esawa ni do ber ko ngida likame tina yamo ne okede ni likame duro kop atot. Wek anga yame be wan oyaro makere no iye sawa 10 me otieno. In ngat aniang ber bala be imaro Kumam Television, miero ibed iyapiyap di niang ber bala be film tin tie kan di liet, likame tuku tuku, tie kede drama actors itime Kumam. Oyaro bino ko bedo tie ne wa kani. So ia yom sana, miero ibed di iko iko MBs ni ye gimoro kene kene me iromo niang ber bala be in itwero bedo di iko watching kede Kumam Television ni kame itie iye kano. Wek a ilega ni u ber kong be ceng aber, esawa aber di oko riamo ne sawa 10 idul paka ne sawa 12 idul. Bye bye you know.